Yo. Wĩ mũseo? Nĩ mũseo vyũ, nĩ nesa. Ndoa nesa. Nĩ ũkũ. Kama ũndũ asu mekwo nĩ wĩ Dubai, nĩngwonie katika social media, ndĩsĩ nĩ TikTok kana nĩ njaũ. But anyway, mũndũ akwatwa mbesa iya katembe. I mean, kwani tu. Na ndĩsile ndeke o imwe. Nendete nthĩ ya Ghana. Ano bangĩte ndĩsa. Na nĩ makosa ala neekie no mu. Ndiakunwa visa nĩ anybody. Nĩkĩ? Naendete nĩvithĩte. Nĩkĩ? Naendete nĩvithĩte. Ũka convince andũ ata? Yu kwĩa ĩ, neĩsĩ na ona syana syaku ũka i convince ata kana waalĩsa ndeke? Ethĩa ndwĩ visa. Tikiti ũla naivie. Akwe, no, okay. Syĩndũ imwe nĩsyendaa ũkethĩa na kĩtawa memories syĩthĩaa nzeo mũno. Ũkethĩa ũitavya andũ ngewa sya ndeke, ũyĩa syana isome na vitii, ikaendaa na ndeke. Wĩthĩa no ũmonia we nĩwaendie nayo. Nĩwĩsĩ thĩna nĩ yetu mũno. Nĩ yetu mũno nũmau wakwa. Na ambundĩtye, nĩkae syĩndũ syakwa ngilĩtye. Na yu nĩneekie mistake. Ũkilye kwĩ kwĩ kwetae kĩvũthya, ũyĩthĩa andũ maũvũthasya nũndũ maikwĩsĩ nesa. So, we na andũ, onia andũ lakini yu nesa nuo. Lakini we nĩwendie wakunwa visa. Of course. Lakini kĩla kĩũnzanĩsya, by the way, mwĩkile mwathinza. Wĩsĩ. Mwĩkile mwathinza, mũithi mũkilĩtye na mwoka mũyũka na ivisa. Nĩnĩw'a andũ mayasya ĩ, anga chao chini ya maji, chini ya maji, ngaishi maisha. Sasa mtaniheshimu siku gani? Lazima niwaoneshe. Anyway, how was Dubai? No, ndio kwa yani. Nakona. Lakini ndivika va roundabout ya Lenana. Wĩkĩte nesa. Thank you. No, nginya ni. smart. I'm good. Nĩwĩkĩte nesa. Yu ndũkaaĩkĩe nesa ya nono iye moko na visa andũ makwone. Eh, okay. Yu wĩkĩte nesa yake. Wĩkĩte. Nũkĩte va roundabout ya Lenana. Nakomana na kamurembo ke kata kamurembo naũngamya ngalĩ nakakua. Na yu sabi ya tũkite vandũ vanye ninye na ilokete namba. Kakwetio mbĩtya namba yakwa ya simu. Ai, andũ oyu na emo. Nake na no kende nyau nĩ kende mbete. Yu na sana iwe. Na no kende tuo kanini ke ũsoma. Nĩ chao kĩla kĩna thĩna. By the way, yu no na kũ nenda ve vandũ ngwenda ũkumya vae. Ai nue waĩlĩte kwĩthwa yenda mũndũ mũka. No. Vai mũndũ ũtenda mũndũ. Yeah, vai mũndũ ũtenda mũndũ. Kelĩtu kakwenda. Na by the way nenda o aka ala me masyaĩĩsye wĩthĩe nĩ maelewa. Usikae unaumia na feelings na unataka mtu. Ongea usikike. Yes. Na yu ĩ nũkũlya ĩ nye yu ve maana maũnone mũndũ ũme mũseo vaya na nĩngũmwenda na ndiũneena na ndiũmũtavya. Mimi nikiona mwanaume mzuri. Ai my friend. Na the issue is not kuona mwanaume mzuri. Hata ndakuitisha namba. The issue here is mbona nĩwĩsĩ mũndũ wĩ mũka. Na kwani mũka kwa ũndũ? Nyeko ve vandũ ĩnĩ, kone nakwĩa ũkukuse mũka u. Eh? Ĩĩ. Nyeko vai vandũ ĩnesa. Now the issue is ndi vandũ ĩnesa ũkwĩa ĩ, ti ũkataanĩsya mũka u. Na mbona nĩ wende nesa kĩ kana we wĩ kana kanini nũsoma na no ũkwenda mũndũ ũyũ. Kai kana kanini ke town, Lenana Road. Mũndũ ũla wĩ va town nĩ mũndũ mũima. Na ĩ mũndũ wĩsĩ kĩla ũkwenda. Okay. Yes, so vai kana. So kĩndũ kyu nachosa naĩ nachosa nachosa naĩ ta mũndũ. No, vai kĩndũ kya kwosa naĩ. Ũkwenda oyu masyae. Aĩ twĩlĩtu tũnini oyu twenda andũ ala matwaanĩte. Anga sijui twenda atumĩa, anga sijui nini. Ti ngewa na atumĩa kana chao kana chao. Menda good men. Menda good men. Okay. Na good men mostly nĩ ala me katika mitwaano. Yes. So, mũndũ ũtwaanĩte taku yu nĩ mũndũ mũ responsible. Nĩ mũndũ wĩ nĩwĩsĩ ũtwaa mũndũ saluni. Oyu we nĩwĩsĩ nũsũvĩaa kĩveti kyaku na nũsũvĩaa syana syaku. Nĩka shopping ndio lazima. Yes. So wĩ mũndũ ũme mũ responsible. Yes. Vai mũndũ wĩ vanza ũkwenda kĩmwana ũkũthi ũvundĩsya ũndũ kyaĩlĩte. Kati kelĩtu ke ũsoma. Ti sawa kwa ve ũndũ lakini kwĩ kelĩtu ku no kesĩ maisha ala kekwenda. Na no kesĩ kenda mũndũ ũme wa mũthemba wĩva. Na ĩ kesĩ mũndũ ũme ũsu kekwenda ndekwatĩkana ivĩsĩnĩ. Eva ve kenda mũndũ wa kuokoa jahazi. Ti kuokoa jahazi. No, ti kuokoa jahazi. Akwe mũndũ ũme ũtwaanĩte ĩ nĩ mũndũ ũme mwelee. Nĩ mũndũ ũme ũndũ nakwĩa nĩ mũndũ ũme mũ responsible. Yani nĩ gentleman, is a man. It's not a boy. Nĩsĩ nake nĩ kĩveti kana kegwe ndinena nuna mboko nĩ. In fact wamina weta wĩ kĩveti. Wamina weta wĩ kĩveti. Mavalũkaa vau. Menda ũsu wĩna kĩveti. Ĩĩ, nũndũ ĩ mekwenda mũndũ ũme ũkwĩyĩelewa. Okay. Wanataka mtu anajielewa. Oyu aka menda mũndũ ũkwĩyĩelewa. Mũndũ wĩsĩ twendete ata. Mũndũ wĩsĩ twauma vaa twĩthi vaa na twĩsyoka ata. Okay. Yeah, vitu kama hizo. So, it's not about aĩ twĩlĩtu tũkwenda andũ matwaanĩte anga nini. Menda aũme aseo. Nĩsĩ ve kelĩtu. Nalilikana kelĩtu kangĩ tũnaĩ nako vandũ. Na yu ethĩa kenda ndeleva ũngĩ wa loli. Nĩsĩ nyie nĩ wa Mombasa Road. Ĩmwe. Na yu ethĩa kenda ndeleva wa loli, mwana ũmwe ake. Hii, ndio kana story mbingĩ sya kwenda ndeleva. Ona mwene loli tu inake. Ĩ, mwene loli. Ndwetwete, we, mwene loli no kwenda mũndũ, kwanza ũsu enda kĩveti. Mwana, ndeleva ũno wa loli, nake enda kĩveti. Ndũwete ũla ũkwenda ti ũnenge. Kasi nye nenda mwene ngalĩ. Exactly. Nenda. Vai mũthenya no nomwe, wĩ mũndũ mũka. Katola ndeleva. Na by the way, ka ngũtavye. Na iwe zenye nenda o kũtavya aka. Wakomana naĩ, na andũ ayu. Mũndũ ũme wĩlĩ ũtawĩona kĩndũ. Mũndũ ũme. Osa kĩndũ. Weka kwosa kĩndũ.